Atsü tüsho atsüdak isa ki mung jiwa, isa ki sochiba lakhi ching, isa ki mung jiwa lakhi yero na so arüchang. Khide asüki makshe de, athakhi ju thaküshe isanü thade shi thade. Haki biching thaküshe isa shosho ki, shosho isa na isa bor ki shosho ta arüki. Isanü thaküshe, baba adu tümü thaküshe isa ki acha shi bor isa tümü mala. Nüsa ki nüsa na bu isa ki chiki nang isanü makshe de kayela. Kaya haki biching isanü isa ki bu alala bu chili isa bor bor de nüsa ki chiki chiki thaküshe isa alala shi haju. Kala isa Arübo, haju yiji chingala juji, haju jakasi isa yo kori yamu, juji isa church leader, juji jakasi isa, kini isa berbo. Zülümang, mo zülümang, nungshi jakasi ju pamang kina kuju, kini isa kini guide suji, isa kini director, iko nubo, arübo zü guide suji la, chumana, arüsam kalam ki, arüsam shi, isa ching aiki shi jo. Adung wale bu. Adung sisi shi kiki ake bu sa bu kiki ake bu la. Kini kaki isa ke bu isa na kaki shi la. Kini isa menchi ake bu. To isa na ake na kaki bu la kiki bu. Isa ke ri ya bu kuchi la na. Ki isa na makshe de da alala na abi isa na wi la. Tümüde kaki shi menchi ake na, menchi kaki shi menchi. Tümü alala ju abi ko tümü. Isa kiri ko, ake na hata la ya, isa hata si ya, lum lum chichi. Ju abi ko na, isa lum lum chichi, ur kala nga, isa ya ko ya. Kini shi abi ko, tümü kaki shi jero ko, ya atu su yo. Tüsha katsa hamba arübo sisi la. Tüsho kaki shi isa ya jero ko. Isa kaki shi, yutu shi isa, kini mere bale, jero ko kaki shi, su yo, to tüsha ake na, ba ko na. Ha, ju kaki shi, ake shi, ta, ake na, ba ko, ta, ba ko, kaki shi, isa jero ko, sisi na. Ake na, shi, ju na, kaki shi, ju, shi, sa, no, to la. Tüsho, ata, ake na, to la, na, ake shi, isa,